Oh, ya, ya, kau gede manggil aku iko. Oi, dah. Oh, lodak iko. Iko lasar gede, payo kito. Iko lasar. Kagek kemalaman. Oh, ya, baik itulah, baik. Aku ke baik iko apa? Ai, sudahlah, barangnye lah di dalam tas aku galo. Kagek kite beganti bae. Oh, kagek aku malu, Maria, sampai Palembang ujung. Mak mano gede kau ke Palembang? Ai, dak bukan apa. Sarung. Apa-apa gede. Apa? Tak apalah. Kagek kita naik apa ke Palembang? Naik angdes kagek kita tu. Lah nunggu. Baik, baik, dah. Kagek Maria, gede kau berpesan di kau. Ngapa deh? Lamun lah sampai Palembang kagek, kalu ada barang-barang nyampak, entah itu makanan, entah itu duit, entah itu barang, jangan kau ambek. Dak boleh diambek, Yai? Tak ada boleh diambek. Oh. Uji orang-orang lamo, kalu barang itu kau ambek, kelagi barang kita hilang pulo. Oh, barang kita hilang. Jadi jangan diambek amun yang ada campak. Kalu kau teliak apo-apo, telabuh apo, jangan kau ambek. Siap, siap. Terti tak tu kau? Yo, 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 gede. Pang lagi tak terti. Kita kau lah sampai, Maria, Palembang. Iyo deh, lah sampai kita. Oh, ada besak-besak Palembang itu. Ah, buka liak. Roti deh. Oi, tak boleh. Tak tu terkenang kau pesan aku tadi. Laper. Ah, tak ada, tak ada. Tak boleh deh. Tak boleh. Oi, ke Palembang, Maria, kita dusun Pedamaran kita tak ada bagus baik kau. Oi, roti tadi gede. Jangan kau tak ingat di pesan aku bah lekat tu kan, kapan dari dusun Pedamaran ke siko. Kapan di Palembang ada barang telabuh tak usah kau ambek. Duit deh. Mana duit? Oh, tak usah, tak usah, tak usah. Ah, 100 ribu deh. Tak usah. Nah, kau ikut. Lah bekembang nian gede, Palembang tu nian. Ya, gede kau kena gede. Gede, mumpat deh. Ikut, ikut siapa? Oh, Maria. Oi, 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 Maria. Ya, ya. Gede kau telabuh. Oi, tak ada tolong gede kau iko. Lah, uji gede tadi, apa bae yang nyampak tak usah diambek. Termasuk gede kau iko tak ada diambek? Ya iyo. Ah, kau iko tak lodak, kau iko tak lodak, kau iko tak lodak, kau kurang ajar. Jadi kurang ajar.